भजन काही बोर वाटे नाही वेरे छ काई जरा? बोर वाटे नाही वेरे छ. भिंगारावचा आवाज, भिंगरे, भावरा. जतरी मूर्ती रच, वतरी प्रकृती छ. केन काई पटच, केन काई लागच, केन काई लागच. अब जेन काई काई फेरबदल करेर छ, जको तरुण पिढी या तरी तो वनो कंती सारी समाजेर फेरबदल वच. हा. संसारे माईती आंग निकळेर छ तो काहीतरी. हाव ने महाराज. अब आपण 40-50 र आंग जाय, आपणे कंती काही फेरबदल वेळो जाय, पण नात्या पोत्या संभाळेवाळा मनक्या वे जाय. वा, वा, वा. बरोबर छ? हाव ने. तो बस हेज, एक मनक्या जर केलो की आछो बोल, दुसरो की दुसरे मनक्यान बोले, तो तिसरो, तो वो कार्यारो विस्कळीत वे जाय. वाह. आपणेन आत ज्ञानेरो वर्षाव करेर छ. हा. आणि आत तमनेन म समजान केयेन आयो छू. वाह. केहेरो मतलब, खोटो विय मार पदरेम आणि खोटे शब्द दी हेऊ, मार गुरून दोष लागिय. वाह, वाह. किंवा मारे मन दोष लागिय. परंतु 100 शब्द बोलेपेक्षा म 30-40च बोलू छू, कारण खरे खरे महत्वेरे. जेणेकरून मन तमार माईती मन वीणन ले जायेर छ, वीणन. वीणन म्हणजे कळो तमने ना? तमारो जीवण बणायेर जर विय, तो वोर बद्दल एम तो केयाळो जको केयाळो, पण आजी तमनेन बेसन सुद्धा म जेन लागिय जको केयाळो छू. जीवणेर काई मनक्या भुके रच. जीवण बणायेरो सुखेर रस्तान जातू जातू जको मनक्या दुखेर रस्तान चलो आवच. हा. ऊ चुकलियावर म फेरा पडे, जसो एक मनक्यार गती अधोगतीर माई चली आवच. वा, वा. ऊ न वेणू, ओर करता म समाजेर जाता करन समाजेर माई जे फररो छू, ओर कारण हनूच की मार कंती काहीतरी मनक्या घडाई चाय. हा. आणि आतेती ये मनक्यान वठान, वो मलकेन ले जायेर छ मन, की मारो स्वामी शिवानंद दादाजी, हा. धुनी द्वारिका मैया, वा. वनोरो गाम छ रेवाळो पिंपळनेर, तालुका छ साक्री, हा, जिल्हा छ धुळे. मन जे गुरु मंत्र मळे छ, मारो जे उद्धार हुवो छ, मन संसारेरो आणि परमार्थेर जे लस कळी छ, वा. तो मन वो गुरु कंती कळी छ. तर तमनेन जे वातेर, वो वातेर जर भूक लागरी हनू, तमनेन सुखेर जर रस्तान जायेर विय, तो आंबड चिंबड शब्द मार कंती मत बोलाव. वा, वा, वा. केहेर मतलब, ये आंबड चिंबड निरा जर ई फक्त आतच रे जाय. वा. ओर माईरो जे शब्द छ नी, मकरंद, ऊ मकरंद आछेन, भलतीशेन मळेनी. तीन भुंगा रच, तीन भुंगा. हा. एक लकडा कोरन कोरन लकडा, सुके लकडा खान वो मगन रच. हा, वा. एक जको गोबरेर पोटार माई भुंगा रच. वा. आणि ओर जको गोटा बणाताणी खाले पिलेन होटो रडातो रडातो, एक भुंगा छ. आणि तिसरो भुंगा उचेती जे फुले पर आवच, न फुले माईरो मिठो खालेन चलो आवच. जू ई मनक्या प्राणी फक्त मिठो खायेन आय छा आणि सुख समाधाने सारू आय छा. जन माऊली के लागे, खूप सुंदर भजन बोले. हा. एखांदीन अज्ञानी मनक्यान, कत गे महाराज? जन महाराज भजन बोले, कत गे? होत बेटे समोर तमारे. मोतीलाल महाराज. अति दूर चले गेला. तो सुंदर शब्द बोले, फक्त कळे सारू बोले. जर जो अज्ञानी मनक्या विय, वो अज्ञानी मनक्यान वो शब्द लाग जाव. वा, वा. तो गलत न वेणू, ये शब्द काई छ, घणे महत्वेर छ, फक्त जो हाऊ काम करेर छ तो ये शब्द छ. हा. नामाविण मुख सर्पाचे ते बिळ, जिव्हा नव्हे काळ सर्प आहे. वा. नामासी विन्मुख, जेर मुखेम नाम छेनी, वत ईसरसिंग बापूर सुद्धा परमाण छ, तम साणे लोक छो. वा. जेर मुखेम हरिनाम छेनी, उपास. हो, हो, हो. म फक्त तमनेन परमाण परमाण देन भजने रूपेती आंग आळो छू. हा, वा. पण जेर मुखेम रामनाम छेनी, जेर मुखेम हरिनाम छेनी, वा, ऊ बाळकपणे मरगो तरी काई हरकत छेनी, काई उपेग छेनी. हा, वा. जन्माला आला हेला, पाणी वाहू गेला. पच, आत एक संतेर भजन छ. हा. युट्यूब लगा दिनो भैया. चालू छ नी? चालू छ. आत संतेर एक परमाण छ. हा. भजन, अब म वलटो सोलटो तमनेन समजाताणीन, समजान केये सारू कूछू. वा, वा. हा? बोलो, भजन बोलो, भजन बोलो. तर भजन केन कच? भजन केले वंगळवाणी, नरका जाणे चुकेना. चुकेना. एके बरोबर, एक गाडी ड्रायव्हर रच एसटीरो. एसटीरो एक ड्रायव्हर रच, न वर माई 50 लोक रच. हाव. एक गलती ड्रायव्हरेर जर वेगी, ड्रायव्हर वडीती गलती. हा. तो सारी एसटी खतम. पलटी वे जावच. खतम, खतम. जर एसटी पलटी जर वेगी घाटेर माई, तो कतरा मनक्या बचे? हा, बचाळ छ काई? पण एक मनक्या कंती जर गलती केली, भजन केले वंगळवाणी, नरका जाणे चुकेना. एके मनक्या कंती नरकेम जाणू लागच, दोष लागच, पाप लागच. पाप लागच. पण आपण आत येनून सदारे सारू, येनून ज्ञान मार्गेती मार्गदर्शन देये सारू आय छा, येनून काहीतरी आपणे कंती मळी चाय. वा, वा. कोनी काई? हो. गुरुदेव कच. हा. हरि ओम. गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा, गुरुर्साक्षात परब्रह्म, तस्मै श्री आद्य परम सद्गुरुवे नमः, आद्य परम सद्गुरुवे नमः, आद्य परम सद्गुरुवे नमः। जय श्री दादाजी। श्री गौरी शंकर महाराज की जय हो। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज महाराज परमपिता परमात्मा। वाह। जय श्री धुनी वाले दादा की जय हो। वाह। जगत जननी जगत माता धुनी मैया तुम्हारी जय हो। श्री हरिहर भोले भगवान की जय हो। परम सद्गुरु स्वामी शिवानंद दादा की जय हो। आद्य स्वामी शिवानंद दादा की जय हो। आद्य जगत जननी जगत माता धुनी द्वारिका मैया की जय हो। ई गुरुदेवेरो मंत्र छ, ये मंत्रेती उद्धार वच. पच राम नामेती उद्धार हुवे तो राम नाम जपो. जय श्री राम, जय श्री राम, मारोतीर उद्धार वेगो. जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण, सुदामार उद्धार वेगो. आजी मीराबाईर विय, हा, तुकाराम महाराजेर विय, वाह, जे जे नाम जप कीदे, जन महाराज के लागो, बरोबर पॉइंट पर शब्द बोले. हा. नामे बिना उद्धार वेयाळो छेनी. छेनी. वाल्या कोळी भजनच करतो जर बेट रेतो, तो वर उद्धार वेतो कोनी. कोनी. पण पापेरो गाडा भरागो. हा. नारदेर न वर मुलाखत वेगी. वेगी. नारद के लागो, काई करो छी, के लागो हनू. हा. वोर सईती लेताणीन जारो. हा. सात रांजणे काकराती भरो कच, एक मनक्या मारेरो, एक काकरा भरेरो, वगैरे काई विय. अब ग्रंथेर शास्त्रेर आधारेती आपण बोलरे ते, काई वात, काई वाते परती बोला. पच जर वो पापेरो साठा मोठो वेगो, जर नारद मुनीर भेट वेगी, जन वोन के लागो, अरे, वाह, काई वात छ, के लागो. हा. तू दुसरी वंसावळीर मनक्या छी आणि ई राक्षस वरतीर मनक्या, एवढी कू काई तारो फरगो रा. वाह, वाह. संगतीमुळं. पच उंधाडीती कायेगो, अब म काई करू? के लागो, तार वाटेदारे कोई छेनी येर माई. कुण छ? के लागो, कोई छेनी रे. हे, मार बाप याडी सुद्धा छ. खायेन से तयार छ, न फेडेन कुण तयार? वाह. अरे तू निरा पुछन तो देख. तार बेटबेटान, नात्या पोत्यान, याडी बापेन, भाईबंदेन पुछन देख. हा. सेन पोसरो छी नी? एकलो. कोई काम आयेनी, कोई काम आयेनी. हा. जो, के लागो, हेट, म कोनी जाळो, तार कोनी सांभळाळो. नारद मुनीन बांध दिनो झाडेती. आणि गो वाल्या कोळी भडकन घर आणि पुछो सोतार पत्नीन, ए पत्नी, के लागो, म अतरा भला लारो छू तमनेन खायेन, वेटेदार छी काई पापेर, वेटेकारी? वा, वा. पापेर वेटेदार हम कोई छेनी. तार तूच देख, के लागी. मालक कमान लाणू, न बाई घर खाणू. बेसन खाणू. पच छोरान पुछो, बेटा, अतरा राडो म कररो छू, वेटेदार छ क कोनी? हा. बापेर काम छ कमान लाणू. बेटबेटार काम छ बेसन खाणो. बेसन खाणो. हा. पापेर वेटेदार कोई छेनी. छेनी. पाप जर भोगेर विय तो सोतानच भोगणू लाग्याळो छ. हाव. येर सारू काई? हा. पच भडकन आयो, नारद मुनीन छोडो. हा. अब के लागो, काई करू? पगेर माई पडगो. संत रज लागता सहज वासनाचे बीज जळून जाय. लारेरो सारी हनू नजरे मुंडांग टीवीम दखाय लागो. हा. पडदा पर चित्र दखाय लाग, म अतरा अतरा मनक्या मारो, अतरा अतरा पाप वेगो, अब काई करेर छ? हा. अब ठाईच बसुनी करा एक चित्त, आवडी आनंद. राम. ठाईच बसुनी करा एक चित्त, आवडी आनंद आळवावा. राम कृष्ण हरी विठ्ठल केशवा, मंत्र जपावा सर्वकाळ. वा. याविण आणिक असता पै साधन, वाहतसे आण विठोबाचे. तुका म्हणे सोपे आहे सर्वाहुनी, शहाणा तो धनी घेतो तेथे. ऊ साणो बणगो, एक जागे पर ठाईच बेसताणी आणि नामस्मरण किदो राम राम, तो वोरो वेगो, आंग पद काई मळी वोन, वाल्या कोळीन? वाल्मिक ऋषी वेगो. काई वेगो? वाल्मिक ऋषी वेगो. वाल्मिक ऋषी वेगो. केती? राम राम नामेती. नामेती वच, पण कू, कळणू लागच. कळणू लागच. एक चित्तेती. एक मनेती. एक मनेती. हा. एक ध्यानेती. वा, वा. अन गुरु मंत्रे पालन करेरो. हाव. आपण भवसागरे माईती पार तरा छा, पच आपणो नाम कुण लिय, न लिय, वोती काई लेणू छेनी. छेनी. खुद लच। हा। आज बापूर वारसा चलाते आरे छ करताणी वो वारसा चलाते आरे करन तो ई कार्य मंडो छ। वा, वा। मंडो छ कोनी? मंडो छ। पण वोनुर नाम का कोनी निकळेवाळो? निकळेच वाळो। अन जर सत्यती ई बी करेरे छ, पण सत्यती करेरे छ तो। तो भी है। नी तो जर ढंगडांग मगडांग जर कती किदे, हा, तो ऊ फळ आपणेन काही ओ माईरो लाभ मळेनी। पण संत आले घरात तो दिवाळी दसरा। दसरा। संताची विभूती जगाचा कल्याण। कल्याण। जगेर कल्याण जर करेर विय, हा, तो साधू संतेर संगतीम जाणू लागिय, वा, जना आपणो उद्धार विय। हो। अन जर कती साधू संतेर संगत छुटगी, छुटगी, आपणो अस्तित्व सारी मिटगो। आपणो कती तुटो ताटो छ सबच। पचा भी एक भजन कच। हा। हरी नाम लेणु छेनी खरो। वा, वा। देवाना साखी दो भागा तेरो रे. ए, बोल, बोल। हरी नाम लेणु छे नी करो. देवाना साखी दो भागा तेरो रे. हरी नाम लेणु छे नी करो रे. देवाना साखी दो भागा तेरो रे. बंडो? ई भजन उलटो सुलटो कुकाई आयगो रे? अब तमार कनती आयगो महाराज। नामेती तो उद्धार वेरो छ, मीराबाईर वेगो, जनाबाईर वेगो, गोर्या कुंभारेर वेगो, ओर माई भान कोनी तो किचडेर माई सोतार छोरा खुंद नाको। सारी कर नाके वो। सारी, वाल्या कोळी है अबली से, सावत्या माळी भाजी खुडायेन वत गड्डी भांदेन बलालिदो। हा। कबीर शेला विणेन बलालिदो। हाव। नाथ महाराजेर घर 36 वर्ष देव पाणी भरो। पाणी भरो। आणि या तो भजन केरो छ। फेर नास किदो कचे। हरी नाम लेणु छेनी खरो। हा। देव नास किदो भगतुरो। भगत कुण? भगत आपण। हा। जे भक्ती करते विया, हा, वो लायकी, वो पदेप जातो विया। हाव। जर 10वी 12वी निकळगी विया। हाव ने। वोन कच भक्त। भक्त। हरी नाम लेणु छे नी खरो। देव नास की दो भगतेरो। हरी नाम लेणु छे नी खरो। देव नास की दो भगतेरो। पुण्यवान पाताळे मले गो। वा रे भाई। भिकारी न भाग्यवान वेगो। बोल, बोल। चोरे रो नाम पडारो। देव नास की दो भगत। महाराज की। हरी नाम लेणु छे नी खरो। देव नास की दो भगत। ए, पुण्यवान पाताळे माले गो। बोल, बोल। भिकारी न भाग्यवान वेगो। चोरे रो नाम पडारो। देव नास की दो भगत। नाम लेणु छे नीखरो। देव नास की दो भगत। पुण्यवान पाताळेम लेगो। हा। पुण्यवान कुण? पाताळेम लेगो कसो थेट। बळीराजा। हावनी। विष्णु भगवान। हा। बळीराजा वो टाइमेन आवडा मोटो सावकार र, घणो आवडा मोटो। मोटो धनवान र, हा, वो टाइमेन। वा, वा। सतयुगेम के त्रेतायुगेम काई भी जे बी वेणु जको। पचा वो टाइमेन आवडा मोटो धनवान र, वा, आवडा मोटो पुण्यवान भक्त र। हा। जना वोरकन भगवान मांगेन आयो। मांगेन आयो। वामन रूप लेताणी, बारक्या सो वेताणी बळीराजा कन मांगेन आयो दरबारेमा। हा। केलागो। हा, बाबू। हा, जीवन उत्तम चव्हाण। चव्हाण। दिंडी चालक। दिंडी चालक। वा, वा। दिंडी कशेर, पंढरपुरेर? हाव। वा, वा, बढ़िया, बढ़िया, बढ़िया। वो दिंडीर बारेम भी काहीतरी महत्व बादेम पूछजो। बादेम, हा। तर वो भाऊ सामुती 20 रुपया दान, 100 रुपया, धन्यवाद, धन्यवाद। वा, वा। आपण काई केलागे? हरी नाम लेणु छेनी खरो। देव नास किदो भक्तुरो। नास काई काई करछ। काई काई किदो। आणि आचो काई काई करछ। हा। नाम कुवछ। कुवछ। मरावे परी कीर्ती रूपे उरावे। पच कीर्ती रूपेती जर खरे उरेर विया, हा, ओर सारू काई करू लागिया। करो काईतरी। पुण्यवान पाताळे माले गो। अरे भाई। भिकारी न भाग्यवान वेगो। चोरे रो नाम बढारो। देवा साची दो भगतुरो। हरी नाम लेणु छे नी खरो। देवा साची दो भगतुरो। वामन रूप लेताणी बारक्यासो वेताणी बळीराजार घर भगवान आवगो। हा। विष्णु भगवान। हावनी। ओन केलागो, घणो दानी छी केलागो। दानी छी। म मांगू जको देछी काई? देछी काई? ए, हा। मांगन मांगन काई मांगीस? काई मांगेवाळो छी तू? 20 एकरेर नंबर मांगीस। हा। 50 एकरेर मांगीस। मांग। 1 कोटी रुपया मांगलीस। वा, वा। मांगन मांगन काई मांगल, वो तो कोपराम पडेच केलागो मारे। हा। कोनी बडा, दस कोनी केलागो। हो। काई केलागो? द्याळो कोनी तू। कोनी दस केलागो। हा। मांगनी। मांगनी मांग। अब आवडाको बाळक, हा। 3 फुटेरो। हाव। वामन रूप लेन आवगो। हा। मांगनी। कोनी दस बडा, काई लायकी दखारी कोनी दा। छेनी, छेनी। मांगनी। हावनी। केलागो मन तीन पाऊल जागा द। तीन पाऊल जागा मांगो। बरोबर छ काई महाराज? हावनी। तीन पाऊल जागा मांगो। हा। वामन रूप लेताणी विष्णु भगवान। विष्णु भगवान। ए केलागो तीन पाऊल, येतरी कुण द्याळो केलागो। हसतो हसतो देनाको। हा। हरिचंद राजा काई सपनेम देनाको तो दान। जू। सारी राजवाडो ही देनाको। सारी सोनो चांदी ही देनाको। वा, वा। सोतार बीरेन भी देनाको। सारी देनाको महाराज। छोरा रे वो तो रुईदास बाळ, वोन ही। वोन ही देनाको। जू ई बी केलागो, तीन पाऊल जागा तरी कतरीक छ। हा। मार तीन पायरी जागा छे जागा, केलागो मांग। मांग। मांगो तो मांगो, तीन पाऊल केलागो तो तथास्तु। हा। अब सारी तो कळरो विष्णु भगवानेन येर। हानु मांगो जसी तथास्तु केदिनो, अब तो मळगी केलागो, येर अहंकार कतराक जको देखा। कळी है आप। कवडाक मोटो पुण्यवान जको देखा। हा। आसो मोटो बणो, आसो मोटो बणो, आसो मोटो बणो आकाश आवडा। वा, वा। अन पछ एक पावलेम पृथ्वी मोज लीदो। एक पावलेम पहिलो आकाश मोज लीदो, पछ पृथ्वी मोज लीदो। अनि तिसरे पावलेम धरती मोज लीदो। धरती मोज लीदो। हावनी। पाताळ बी मोज लीदो। हा। तिसरे माई, तिसरो, दीमज माप लीदो, तिसरो केलागो अब कत? आकाश एकेम मोज लीदो, पृथ्वी एकेम मोज लीदो, अन तिसरो वठायन कीदो। हा। अब कत मेलू? मेलू। बळीराजा। वा, वा। कत मेलू? एवढी महाराज। अब काई खरेच मेलछी जाई काई, नानक्यासो पाऊल छ काई केलागो तारो। हा। मेल केलागो मार माते। वा। बळीराजारे माते प। माते प। पाताळेन पुचा दिनो। हाव। अनि पाताळेरो राजा बणा दिनो। वा, वा, वा। राजा बणा दिनो, सारी राजवाडेरो सारी धिंगानो वेगो, धिंगानो वेगो ओर पुरता। अनि भक्ती माईन आज ओरो नाम का गारेछा? हा। की वाईट जे जे दिसे ते ते नासे, हा। जे न दिसे ते अमर असे। अमर असे। तो मरावे परी कीर्ती रूपी, कीर्ती रूपी जर उरेर विय, तो ओर एकच कारण छ क हानु काईतरी कार्य करिया, हा। जना आपणो नाम लार रिय। वा, वा। वाईट कार्य करिया, आपणो 14वे दन पुरो भुला जावच। जावच। हा। कोई आपणेन ध्यान करेनी करन। करेनी करन। हरी नाम लेणु जेरी करो, देवनाथा की दो भागा दूरो। हरी नाम लेणु जेरी करो, देवनाथा की दो भागा दूरो। हाव, पछ वामन रूप लेताळीन बळीराजान पाताळेर माई पुचा दिनो। अनि ओन ओर नाम रूपी कीर्ती आज वेगी। हा। भौतिकेरो सारी नाश करनाकोन कीर्ती रूपेती, हा। ऊपर लियायो। वा। हरी नाम लेणु छेनी खरो। हा। देव नाश कीदो भक्तेरो। कीदो भक्तुरो। भक्तेर नाश करच, पण काई करच? हा। ये भजनेन सांभळन रघुनाथ शंकर जाधव येनु सामुती 11 रुपया देमावच। धन्यवाद, धन्यवाद साहेब। पुण्यवान पाताळेम लेगो, भिकारीन भाग्यवान वेगो। वा, वा। पछ भिकारी कोण? हा। अरे, ई तो पुण्यवान आवडा राजा रे, पछ भिकारी कोण वेतो? कोण वेतो? हा? हा। सुदामा। वा, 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 वा। जय श्री कृष्ण। जय श्री कृष्ण। जय श्री कृष्ण। हावनी। जय श्री कृष्ण। हा। जय श्री कृष्ण। चालतू आयेनी। लकडी लेताळीन कृष्णा। हा। जिंदगी भर ओर भी गलती कत हुई? हा। उज्जैनेर माई जो शाळा शिकेना कृष्ण भगवान आनी सुदामा। सुदामा। वत जो गुरु माता उनून लकडी मिली अब टेमेटा मेरे बेल रच। हा। पाणी गिणी पडगो, जरसेक उघडगो, बेटा केलागो जरसेक लकडी गिकडी लियाओ केलागो, हा, वीणताणी। हा। उनुरी लायकी तरी काई, हलके हलकेर। हा। पछ वता ई चणा दिनी खायेना, हा। फुटाना चणा, वा, वा। गुरु माता, हा। जको पाणी पडरो झिमझिम, एक ऊंचेसी झाडे बेसगो, एक हेटेसी बेसगो आसरे माई, हा। लकडी गोळा करली, जाये टेमेन थोडा पाणी आय, ऊ भगवानेर लीला। लीला। निकले टेमेन कायच येन भूक लागी, सुदामान पूरे फुटाना खागो। हा। कुण खादो? सुदामा। सुदामा। हावनी। कृष्णा केरो। हा। गण गलती करोच बडा कला। हावनी। अतरी गलती न करेन चाहे। न करेन चाहे। कृष्ण भगवान केरो ओर मने मने मा। मने मनेम केरो। अतरी गलती न करेन चाहे। न करेन चाहे। का? हा। ई गलती तोन भोयवाळ छ। भोयवाळ छ। याडी बाप बी कच, बेटा जर वाईट कर्म कररो येनी तो देख बेटा, हा, तोन आंग हाई भोयवाळ छ। कोनी तोन भोगणू पडिय। भोगणू पडिय। कसा कोनी? हा। जू कृष्ण भगवान जरी वो नानक्या नानक्यारा पण वो भगवानच शेवटी, बारक्या भगवान सो वेतो। भगवान। ओरे मुखेर माई सारी ब्रह्मांड वतायतो ओरी याडीन। हा, हा। जू, हा, वो टाइमेन के दिनो की गलती करनाको कलागो। वा, वा, वा। केन? सुदामान केरो कृष्ण भगवान। हा, हा। पण मनेर वात मनेम रेगी। पछ ओ गलती, जन शाळा शिकन जेर जेर घरेन चलेगे। हा। कहीक वर्ष लग भेट कोनी हुई। वा। केर केर? सुदामार अन कृष्णार। पछ भिकारी जो वेतो, पछ सुदामा। वत काही दनेर बाद वर नगरीर माई राजवाडे म आयो। हा। जने वोन निरा हानू फेरो र। वा। कु फेरो? हानू फेरो। हानू फेरो घर, वनुरी माता, वनुरी जे राणी वेती वनुन सुद्धा कळे कोन दिनो। कळे कोनी दिनो। आणि उंधाडेर दन आठवण आवगे, मार, हा, सोबतेर छ कलागो, भिकारीन भिकारी रेगो, येरो फेरबदल, येरो कलागो वाल्या कोळी नाई पूर्ण पाप मिटगो, जा अब, हा। अब येर उद्धार कर देणो। कर देणो। ओरो लहरेर सारी मिटेर बाद, हा, पछा त निराव टीको लगायेर निमतेदी, हा, कृष्ण भगवान टीको लगायन गियो अन ओरो फेरबदल करनाको। फेरबदल करनाको। जीवणेरो। जीवणेरो। तो येन काहीच मालम छेनी। हा। वो भिकारी, भिकारीर नगरी बणगी सुदामा नगरी सोनेर। वा, वा। बरोबर छ कोनी? हा, पछ काही न मांगता जर नगरी मळरी हेणो, तो आपण काई मांगरेछा देवे कनती। हावनी। पुण्यवान पाताळेम लेगो, ओरा सुदा येरो आछो करनाको। केरो? बळीराजारो, भिकारीरो आछो करनाको। आज वनुर नाम गारेछा। गारेछा। हा, हा। आणि शेवटेन काई केलागो? दैत्यवृत्तीरो मनक्या, वरो काई काई करच। हरी नाम लेणु छेनी। देवनाथाची गो भगतु। हरी नाम लेणु छेनी देवनाथाची गो भगतु। वैरी ना दिनो मोक्ष सिद्धि। वा भाई। कपाटी ना दिनो महानिधि। बोल बोल। शेवटेन मळेनी सहारो। देवनाथ दिनो भगतु। हरी नाम लेणु छेनी। देवनाथ दिनो भगतु। वैरीन दिनो मोक्ष सिद्धि। हावनी। वैरी कुण? कुण वेतो महाराज? वैरी? हा। पुतना। पुतना, पुतना। स्तनेर माई विष, हा, भरन विष आई भरन लेगी। आणि येन मारनाकेसारू। हावनी। हा। ए भजने समर्थानी, हा, सोना भाऊ प्रताप चव्हाण। वा, वा। एनु सामुती 25 रुपया दान स्वरूपे माय, धन्यवाद, धन्यवाद। धन्यवाद। पछा, हा, वैरीन दिनो मोक्ष सिद्धि। हा। पुतना भगवानेन मारेन आई अन वरोज उद्धार करनाको। वा रे वा। पछा अब येन मारनाकेर वेती कोनी? मारेर वेती। पुतनार उद्धार करनाको। हा। वैरीन दिनो मोक्ष सिद्धि, कपटीन दिनो महानिधि। पछ कपटी कुण? कोनी महाराज? जने महाराज कोन केलागे काई? हा। रावणेर वात। रावणेर वात। रावण कपटी वेतो की पुण्यवान वेतो? कपटी वेतो कच महाराज। वो कपटीरो सुद्धा उद्धार करनाको राम दातानी। हा। का? हा। वोन कळगो तो का मारा विषय खतम हे जावाळी छ। हा। नु जेवढी पडी तेम न मरता, आता चालो, मरता। मारीच मामान काई किदो, बणा थाणीन वो हाणली बणा, हा। वो आरोतोच कोनी। वा। मारीच मामा आयेन तयार वेतोच कोनी। वेतोच कोनी। अतच मारन फेक दिऊ कलागो तोन। हा। चाल तोन हाणली बणू लागच, मन हानू हानू लीला करेर छ, हा। जन पछ वो सीतान काहीतरी वाटिय, पछ राम ओर लार, केवा सीता माता, हा। राम मारीच मामा सोबत जाळो छ, हा। हाणा मार्याळो छ, ई घटना वोन अंगज मालम वेती। मालम वेती। कारण ई लीला करेर वेती वनून। हा। सीतान चोरन मर्यादा ओलांडन जर सीता गीती, हा। सीता खर गीती, खोट गीती? कोनी महाराज? मायावी सीता गीती। हा। खर सीता रामे कनज वेती। गीच कोनी। ये आपले टीव्ही बी म वताळा छ किमी तरी। हा, हा। लक्ष्मण! बरं का आवाज होते? लक्ष्मण! हा महाराज। जस कोई बाण लागूये, हा। ही लीलापूर मायावी लीला केर वेती? रावणेर। रावणेर। हाई वोन करेर वेती। हा, रामेन बी मालम वेतो, ही मारीचेन बणान लायोच, पण मारीचेर तो उद्धार करदा। हा। ही हाणार चोळी बणायेन म्हणजे ही आवडा जनक राजार छोरी, हा। आवडा राजवाडो सारी, हा। 40-50 एकरेर एकच चोळी बणान डगरी हिंडेर रही। वा, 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 वा। पण हाणात काही गरज येन नाही। हाणाती काई गरज वेती? काही गरजही तो नाही। पगेम सुद्धा फुलेप चालेवाळ छोरी, हा। येन हाणाती काई गरज वेती काई? नेम कसे येन काई जावती? नर, ही लीला करेर वेती। हा। आणि जन रामेर राजवाडो जर कधी तिथे, अरो एकी रातेर माई नोटबंदी करनाको तो कोण? मोदी। मोदी। एकी रातेमा 8 वाजेन, हा। सारी चक्रा फेर नाको। लगेच। केरी कत पिसा पडे हनू, केरी फाटी नोटे काई काई जको खेतेम देखेन मळगे। हा। बरोबर छ कोनी? हमार धनु महाराजेर तो 500 रीज नोटे रे, पूरी खेतेम पडी जको खेतेमच रेगी। जू, आबू कडवा एवढी भरागो करन तमनेन केरो जू। हा। आवडी भाग्यवान वेती कैकयी। ई वात मालम वेती जन युद्धेन गेते, हा। जन युद्ध रमतू रमतू जको दशरथ राजा हारगोतो। हारगोतो। आणि वो टाइमेन प्रतिसाद दिनीती ओर पत्नी कैकयी। वा, वा, वा। जन ऊ केलागो की वा रे वा केलागो। हा। धरम पत्नी वेताणी जर मन आवडी मदत दिनी छी रणेर माई। रणेर माई। तो केलागो मांग तोन काई मांगेर छ। काई मांगेर छ। ऊ केलागी की मन काई मांगेर छेनी तारकनती आत। फक्त ये राडे माईती आपण निकळ जावा, बस। हा। काई मांगेर छ जको देखी जाय आंगा। कोनी कोनी मांग केलागो। मग मांगू छू तेर दीवर मांगू छू तारकनती। हा। पण आबेच कोनी, तार परिस्थिती देर छेज नी आत। हा। ये राडे माईती आपण निकळ जावा, हा। लढाई झगडा माईती बाहेर निकळ जावा, वोत काई मांगेर जको। मांगेर। वेळ मळी कोनी, दन पाच पडगे। पछ इद दशरथ राजा मारेन जावच, श्रावण बाळेन एक पक्षी प्राणी मारेन जावच। पछ वोवडीन पुरो हिंडेपेक्षा शॉर्टकटेमा, पछी रावणेन मालम वेती वात, रामेन मालम वेती, रामेन मालम वेती कोनी काई मार हातेर माई रावण मरेवाळो जको। पछी तो वतेती शब्दभेदी बाण छोड देर वेती नी। हा। अयोध्याती। छोड दे। लंकार माई बाण छोड देर वेती, मार नाकेर रावण। आंगा कामगिरी कोर हातेर, काई समझाये महाराज। कामगिरी करेर वेती वोनोन हाय, मोठे मोठे कार्य करेर वेती, काय होगा? द्याळोजी का सांग द्याळोजी? नाम का? शांतीलाल। हा, धने धने केणो शांतीलाल लालू महाराजेन। वाह। आछो आवगोच तमनेन सेन हसाडेन। हा। भजन रोकताणी गुण गायेर वेळ आवगी मन। वा, वा, वा। वोरो रपिया चढावो देवेन, ओ देवेन। आशीर्वाद देदा रे भगत। असे प्रकारेती आपण ओवडी न जाता कडवार विश्लेषण करन वतारेछा। हा, ई धन कतराच, संपत्ती कतराच, ई सारी जागेर जतज रेवाळो छ। हा। फक्त मरावे परी कीर्तीरूपी उरावे जर उरेर विय, हो। तो नामस्मरण करणो लागिय, वो देवेती संपर्क करणो लागिय, हा। भगवानेती संपर्क करणो लागिय, फोनेम वो साहेबेती बोलणो लागिय। हा। जन आपणो रातोरात बोलणो विय, जन छोरा भरतीन जाय तो वोत। वाह। आळा मार दिय वो छोरान, चिजारू बरोबर रकाड कोनी, माईन बला लियन वोर काम। हा। पण आपणो आचरण शुद्ध चाय। लागच, लागच। आपणो खानपान आछो चाय। वा रे वा। आपण वाणी पवित्र चाय। हो। हा, ए भजनेन सामळताणी मारे भाऊ सामुती सुग्राम परसराम चव्हाण। चव्हाण। ए भाऊ सामुती 20 रुपया दान स्वरूपे माय, धन्यवाद, धन्यवाद। हा। कारण वैरीन दिनो मोक्ष सिद्धी। वा भाई। हा।कपटी न दिनो महानिधि।बोल, बोल।देवा के न मळे नि सहारो,देवा दासा दिनो भगतुरो। नाम लेलु जे निखारो, देवा दासा दिनो भगतुरो। आओ, पछ वैरी पुतना वेताणी नाही ती मारे सारू वोर उद्धार करनाको। कपटीन दिनो महानिधी, रामेरो उद्धार करनाको। वा, वा, वा। अन पछ जनाबाई केरी चा,हा।सेवा के ना मळे नि सहारो,देवा दासा दिनो भगतुरो। नाम लेलु जेनिखारो, देवा दासा दिनो भगतुरो। आओ। पवर सिंग, पवर सिंग, मोहर सिंग, मांगू जाधव। वा, वा। ए भाऊ सामुती 20 रुपया दान स्वरूपे माय, धन्यवाद, धन्यवाद। आपण काई केरेछा? हा। सेवकेन मळेनी सहारो। वा, वा नी। जो भगवानेर सेवक विये नी, हा। जो भगवानेर भक्त विये नी, भक्त विये। वोन सुख तो ज्यादा मळेवाळो छेनी। हा। पहिले नंबरेती दुःख मळतो चालच। वा, वा, वा। वोन कोईतरी दुर्जन मळियच, वोन कोईतरी खानपानेवाळे मळियच, मळिये, कोईतरी मळिये। चुगली चाडी करेवाळा मळियच, वा, वा। कधीतरी पिसा बुडायवाळा मळियच, वा। कधीतरी व्यवहारेम विघ्न लायवाळा मळियच। हो। ये लोक ज्यादा मळच वोन। घणी काई वाते छ महाराज। हा? घणी काई वाते छ। पछ ये से टाळन, टाळन, टाळन जर आंग जारो विय, हा। तो ऊ साक्षेस वचन, ऊ भगवानेरो भक्त बणच। भक्त बणच। पछी सारी नाशिवंत देह जाणार सकळ। आयुष्य खातो काळ सावधान कछ। हा। हा, ए भजनेन सामळताणी, वाह। श्रावण भाऊ मोहनदास राठोड। तमारे नी? हा, ई कार्य घडाय। हा। अतरा मोठे आनंदेती तमनेन भगवानेरी जे वाणी मळरी छ, वा, तो वनुरे कृपाती किंवा वनुरे पिताजीरे कृपाती किंवा एखादी साधू संतेरे कृपाती, उपकार। आज तमनेन आवडी आवडी वात मळरी छ। हा। ये काही 200, 300, 500, 1000, 4000, 10-10 हजारेरी एक एक वाते छ बे ना। हा। भाऊ सामुती 50 रुपया दान स्वरूपे माय छ, धन्यवाद, धन्यवाद। वा, वा, वा। कारण वैरीन मोक्ष सिद्धी त्याचा, हा। कपटीन जर महानिधी त्याचा। वा। आज बी जरी राक्षस वृत्ती रावण वेतो, पण वोर नाम आमले मा आवगो नी। आवगो, आवगो। नाम लेरे छा नी। हा। पचांग सत्यवान बाहू कीदो छळ। वा। बोला। केरो रे। ओ। पतिव्रतार मराना गोपाळ। हा भाई.जानी केरी सारी खेळतारो. देवाना दिनो भगतुरो. हरी नाम लेणु जेरी खरो. देवाना दिनो भगतुरो. सत्यवानेर बहु किदो बोलिले वाल्मिक नामे तिन्ही लोक वा, वा. उद्धरती. हो. केती उद्धरच? नामेती. नामेती. हा. पण नाम वसे रूपेती लेणू लागच. लेणू लागच. जना उद्धरच. हा. हा. सत्यवानेर बहु किदो छळ. वा, वा. पण सत्यवान कोण वेतो? हा. कोण? राम? महाराजेन पूछो. सत्यवान कोण वेतो? हा. हरिचंद राजा. वा, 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 वा. सत्यवानेर बहु किदो छळ. जायची महाराज, थोडा थोडा आम तो. पतिव्रतार मरा नाको बाळ. वा रे वा. केरो, हरिचंद राजा सपनेर माई सोनो, राजवाडो सारी दान दे नाको. दान दे नाको. सतायो कोनी विश्वामित्र वोन? हा, घणो काई सतायो. सतान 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 सारी, ओ काशीर माई, वाराणसीमा सोता वकगो. हा. सोतार पत्नीन वेच नाको. वा, वा, वा. छोरा रेगो, वोन सुद्धा दे नाको. हा. आणि जतरी सोनो चांदी सामगिरी विय, सोनो दान करताणीन सारी ठालेरो ठालोज रेगो. केर माई? सपनेमा. सपने माई. सत्यवान, सत्यवादी राजा हरिचंद्र. वा, वा. सत्यवानेर बहु किदो छळ, बहु म्हणजे खूप छळ किदो. वा, वा. पतिव्रतार मरा नाको बाळ. वा. वो तारामती राणी, हा, छोरान, सोतारे बाळेन, वो रुईदासेन दुसरेर हवाली करणो पडे लागो. हाव. जना दुसरेर हवाली करताना बी ढळ ढळ रोवणी आव. वा, वा. पण वो लोक वेते सत्यवादी. सत्यवादी. पतिव्रतार मरा नाको बाळ. हा. अरे वो मळेर माई, वो बगीचार माई फूल तोडेन ग्यो, वत एक साप वोन डवच कर दिनो. ऊज भगवान रूप लेताणी, हा, ऊज विश्वामित्र रूप लेताणी, साप वेताणी वोन डवच कर दिनो. अन रुईदास बाळेरो मृत्यु वेगो रे. वा, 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 घणो सताय. मृत्यु वेगो, अतरा वर्षे सतायो, अतरा धिंगानो वेगो. हा. ई कसे बदल? कारण वो उद्धार वेगो. आज भी ओर नाम छ हरिचंद राजा घाट आणि वत दिसा अडाईसे मोते प्रेते रोज बळच. वा, वा. कोई जा मेले तो काशीन? हा. शाबास. काशीन गेतो तू? ड्रायव्हर म्हणून गेतो की हानूज गेतो? ड्रायव्हर म्हणून गेतो. वा, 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 धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद. हा. मार वडीती 20 रुपया, 50 रुपया मार वडीती सप्रेम भेट. धन्यवाद. गेतो जना, हा, ओर लार महत्व घणो छ. अशी वयर माई जर तू गेलीस नी, तो मार सरीकेर संगतेमा चालेर तम, एकी चोटेमा तमेन झल्ले जाऊचू. कती कती ले जाऊचू. पण, हा, जो हरिचंद राजा घाटे पर आज भी वो शमशान भूमि पर काम करो जो उंधाड वक मेलो जको, वा, वा. पण ओर वर्णन आज आपण आत करेचा, हा. भौतिकेर सारी नाश कर नाको आणि माईन वो भगवाने बरोबर जान, हा, शेवटी आवडा आवडा ऋषी मुनी, आवडा आवडा भगवान ओर मुना घाट टेक दिने. टेक दिने. ए हरिचंद. हा. येन कचक लागो मनक्या. मनक्या. येन कचक लागो भगवानेरो भक्त. भक्त. हनू विया तो नाम निकळिय. हा. नी तो ठालो पालो नाम काढेन कोई नकामे छेनी. अरे एक मनक्या चार चार मुकदमे लार गाडी भांदरोच, ओर नाम कुण काढिय? कुण काढिय? कुण काढिय? एक मनक्या तीन तीन लोकू लार, मुकदमे लार गाडी भांदरोच. हा, आणि शेवटी ओरो बिराड एक मुकदम लेगो बाईन छिजारून बिराडेन. हा. आणि एक मुकदम एवडी ओर बळद रोक लिदो. हा. आवडा धिंगानो वेरोच, ओर नाम कुण लिय? कुण लिय? संसारे मायर भाग म्हणून ओडी कोण जायरो म्हणतो, हा, माईन वताळेरच. कसे बदल केले जा? फक्त धार्मिक काई छ, हा, सत्कार्य काई छ, आपणेन आत फक्त सत्कार्य करणो छ. वा. आणि ई वारसा जे छ, ये वारसान जर चलायेर विय, तो भियान मार एकच केणू छ, लोक प्रतिसाद दो चाहे मत दो. मत दो. सोतार हिम्मत ओर माई रकाडेरो. आपणे शब्द जर कधी खोटे पड जाय, आतेती फोन करो मन, तमेन मग काळे कागदे पर रेग लखन दुचू. लखन दे दुचू. फक्त तमारो दृढ विश्वास आहे, हा. माही विघ्न कतराई घाले दो, ये जनतान सामळेन तमारे कृपाती किंवा तमारे आशीर्वादेती किंवा तमारे संगतेती जनतान सेनाशी वाणी सामळेन मळिय. वा, वा. आणि तमारो भी उद्धार विय. आणि साधू संत ये माईती कुणसो संत छ, तमेन ओळक आरोच? हा. ओळखतो आय? ओळखतो आय काई? पण ये माईती ज्ञानी मनक्या जनाच ओळख लच. हा. तर्क जनाच काढ लच. काढ लच नी महाराज. जना आपण चहा पीरे जना एक पोगू पडरो होता आणि ऊन काई कळवूया. हा, देख ने. कळो कोनी? हा. पचा, येर माईती, संत आले घरा तो दिवाळी दसरा. दसरा. ये दिवाळी दसरा आय कोनी के? हा. सतत ओर कन असे पै पामण सारी जो वाडा गाडा भरो होरच. तो एक कोणावो संतेर पाऊल फरंचले कोनी? वत कमीज रेनी फत ए, जेथे क्षमा शांती, तेथे देवांची वस्ती. भाऊ महाराज के लागो जना काई काई वाते पाइंडरच, पण ओर फोड करन जर के तो समजेम आवच. समजेम आवच. समजे माई तरज वात छ. तो छेनी. तो समजो न, तो ओर लार कतराई भडको, पतंग चालच उपरेन. हा. आपण हेटे हेटेन हेटे हेटेन भडकाचा. पकडले दोरा, काही उपेग दोरा छेनी, पकडले पतंग आपले हाते माई नी. आई नी. हा. हा. कारण एक भजन पाइंडे बोलूचू, आप तमने सांजेर छुट्टी भी है. बोलो, बोलो. एक भजन बोलता तमने छुट्टी दूचू सांज जेवणे रे. हा, बोलो, बोलो. काही भी देखा आप. हा. भगवान कूच काही करच जेर बद्दल. वाह. सारी जगेमा ऊज समारो या पाळे. समाजे मा कोनी. मारी नगे माऊ समारो या पारे। सारी देश माऊ समारो या पारे। कु काई नंगारा वजायची एक ना वजान वतारे? हा. वजा बे. नंगारा वजानी. वजान, वजान, वजान महाराज, वजान. हा, हायनो, हायनो. हानू छेनी हो. हा. कत सांभळो आरो सरे. ज्यादा मोठ थाप मत मार, शब्द वोनून सांभळेन मळी चाहे. मोकळे शब्द दे. बारीक मार. सारी जागे माऊदा समारो या पाळे।समाज मागोरिया।बोलो, बोलो, बोलो, समारो या पाळे। समाज मागोरिया। वेद पुराण काई छे नी फरक।बोल, बोल।राम राई मा दोई भी एक। पता भेदा कदेसी यारो या पाळे। सारी जागे माऊदा समारो या पाळे। स्वारस्य भगवान की। आओ. ईश्वर सिंह बापूर जय, कुण कुण घालेन कुण कुण रेगे आपको बिन खरे ने में. हा. स्वारस्य भगवान की. जय. शाबाश, शाबाश. वाह, वाह, वाह. सेवालाल महाराज की. जय. जन भाऊ केतो भाटार नंगारा घोरायोच. हा. आणि धुळेर शिरा बनायोच. बनायोच. ऊ भी कूचू म तमने, कूकू घोरायोच, का का घोरायोच, केर सारू घोरायोच, आपणे सारू किदो देर राडो, पण आपणे समजे कोनी आरो. सारी जागे माऊदा समारो या पाळे। सारी देश माऊदा समारो या पाळे। ज्ञानेश्वर महाराज के लागो. चहु वेद जाण, साही शास्त्राही कारण. वा, वा, वा. 18ही पुराण. हा. हरीसी गाती. वा भाई. मंथुनी नवनीता, तैसे घे अनंता, व्यर्थ वाया कथा सांडी मार्ग. काई के? चहु वेद जाण साही शास्त्राही कारण, हा. 18ही पुराणे हरीसी गाती, मंथुनी नवनीता, तैसे घे अनंता, व्यर्थ वाया कथा, वा, वा. सांडी मार्ग. हो. हा, वेद पुराण काई छे नी फरक।बोल, बोल।राम रहीम दोई भी एक, पचा भेद कथे दिया रोया पाड़े। सगे मा समारोया पाड़े। आओ, चहु वेद जाण साही शास्त्राही कारण, 18ही पुराणे हरीसी गाती. मंथुनी नवनीता का के लागे की येर माई नामेरो घुसळण करा, दहीर माई झेळणी घालताणी आणि लुणी तयार कराचा, हा. और लुणीरोज आंग घी वच. वा, वा. एक वेळा जर कती घी वेगो. हो. ओर बाद पर काही वच काई? काहीच वेनी. घीएर बाद पर एखांदी गाम लागच काई? लागेनी. ओर काही पदार्थ वच काई? वेनी महाराज. पण दुधेर पदार्थ कतरा वच? घणे वच. जामणेर पदार्थ? वो भी वच. दहीर पदार्थ? हा. कलाकंद, काही विय, पनीर बिनीर तम हजारो पदार्थ बणालो, पण हो, कशेर? हो. दुधेर. दुधेर. दुधे कंती जर आंघेर गामेम जायरच, हा. तो ओर वच दही, दही कंती हलाय तो ओर काय वच जामण. जामण. जामणेर माई निकळच सार सार. वा, वा. वोन कच लुणी. लुणी. आणि एक वेळा जर लुणी निकळगी, हा. वोन ताबडतोब खायन जमेनी. जमेनी. ओर चव आजी ओरे पर थोडशेक पडी रच. हा. वोन कच घी. घी. पच दूधच 60 रुपया लिटर येरो. हा. लुणी काय लिटरच? 250-400. काय? 250-400. अरे, 500-600 रुपया लिटरच. पावशेर, पावशेर. पच दुधे कंतीज ऊ लुणी गी छनी. हा.